Хьо кхера ма кхера, ва мера ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Ес хилийта, цул тӀехьа вопрос, на вопрос. Дика, дика, дика. Дика, вот, да. Муса хьогал дӀадолда, ала, алхьамдулиллахӀ, бахаш нах, алхьамдулиллахӀ, ваш, ала, безам болаш, ала, цул тӀехьа вопрос задавать еш. Шун болх Дала беркате болба, Дала шахида, Дала шийна, Дала дика, что Дала тӀе. Вай никъ, вай арабоаккхача хана. Кхо бутт хьалха дар из, сентябре совещание, заседание парламента йолча хана. Никъ арабоаккхача хана, вай вӀашагӀтохар, малсага хов, малсаг волча, ший малсаг волча, из оаха лелабеш бола никъ нийсбар доказывать деш кхозза хилар тхо, хиларий, малсаг? Ер тешаш ца дезаш. Иштта хӀара организаци, нах а шозза гургдеш, кхозза гургдеш, муфтият долча кхозза хилар тхо. Муфтияте доаца маьждигаш долча иштта кхозза хилар тхо. Иштта шозза, кхозза деза, наӀар ухаш, цу организацеш наӀар ухаш, иштта хала гулъяь организацеш я ераш. Тхоай духьа, тхоашта болча аьттув ба духьа, тхоашка цхьацца дунен пайда хургья яхаш дӀадац. Ма хьадувцар харц дале, АллахӀ кхел йойла, тхона харцо ма лувцачунна. Дика лувчунна дика, харц лувчунна харц. Тахан из хьаэтта момент, из къам хургда, хургдац аьнна латташ яр из момент. Цунна вайна гуш, из тхо бакъ хилар, вай бакъ хилар, из ца да, да доагӀаш хӀама, паччахь ва яхаш, хьаким Ӏаьдал да яхаш, хӀама леладер да, из полигон аварте латтар да, из полигон вай лоаме дӀахоадае, вай хьахоадае цу лоаме дӀаяхаш, ущелье вайга дӀаяхкар хьадеш хӀама да из. ТӀаккха из эрве воацачо, кӀезига кертаца уйла еш вола хьаькъал волчо хов из харцо йолга. Селхан из харц я яхараш, тахан бакъда яхаш ма лелий. ТӀаккха цудухьа дуккхача хӀаман са йиттад, цу митинге диттад, харцо ювцаш дӀахьо. Цхьаккха пайда боацаш дола, зийна мара доацаш дола къамаьлаш деш дӀахьо, са дитташ, са детташ, барт бу ба бац, къаман юкъе барт хургболаш цхьоагӀо хургйолаш хӀама дар укхаза. Цу маьждигашта юкъе болаш, на самом деле, вай къам дохадеш, хьадаь, искусственно хьадаь хӀама дар из. Именно тахан вайна тӀаоттадеш дола, тӀаоттадеча хана шоашта духьал вала саг хургвоацаш, искусственно хьадаь да последний итт шера, укх къаман юкъе ма лела йолаш, харцо юкъе, юкъе нижа чийка. ТӀаккха ховргда аьнна вий, на 100 процентов уверен бар, шоашта духьал бала низ бац мотташ укхаза. Даьла къахетам совбаьннац, Даьла къахетамца вай кӀезига башха хетар хиннад, вайна юкъе барт хиннаб. Сога ладийгӀачо, кхы долчо, боккхагӀчо, оаш а ма дийцадий, митинге вай латтача хана вай духьал каст-каста дувцаш дар дар. Из митинг дӀаяьлча, эггара чӀоагӀа вайна духьал бергболаш бола низ вай барт бохабе аьнна бергба аьнна. Из цар беш латташ ба. Эггара чӀоагӀа вай хӀанзарча тӀехьагӀа вай бе безаш бола болх ба вай юкъе барт тоабеш, барт чӀоагӀбеш. Вай даже яхад, сий доацаш волча сагаца дов леладича, гаргало лелачул дикагӀа да сий долча къонахчунца дов леладича. Сий доацача нахаца гаргало лелачул дикагӀа да сий долча къонахчунца дов леладича. ХӀана аьлча, Ӏа мича беза из дов леладича, из дов къонахчал да, цхьа дика да чакхдоал, цхьа гаргало, цхьаннахьа тайпара сий доацача нахацара хӀама цхьа нах белгал ца даьлча, цхьа нах, харц ца даьлча хӀанз. Цудухьа укх къаман юкъе болаш бола моастагӀий, сий доацаш бола, укх наькъа Дала къахетамца юха дукхагӀбараш гучабаьннаб. Хьалха, хьо иштта бац аьнна хеташ цхьа, цох цхьа теркам беш, цох цхьа лоархӀам беш, Ӏарбелаш бола нах цхьаккха боацарг хьагучабаьннаб. Цудухьа из а вай Дала баь къахетам ба. Цудухьа оаха духьал болх дӀаболабеча хана яха а да. ХӀара оаха комитета заседани ма лелача хана яха а да. Малсагаца къамаьл деча хана яха а да. Да, Ахьмад ва, шийга гӀолла цӀа вагӀаш телефонаш йитта, хала араваьккха ва из Ахьмад, цу дийнахьа из араваьннача хана. ХӀана аьлча цхьа боккхий нах, цхьа чӀоагӀа гӀулакх тарлуш. Цу Ахьмадага яха а да. Из Ахьмад юкъе велча, оаха первое обращение йолча хана, 5 минута йолаш видео обращение оаха записывать деш, сахьата совгӀа уговаривать дир оаха цу наха, необходимость хилар доказывать деш. ТӀаккха вай, оаха хьалха духьал оаха, ну, тха арабоаккхача хана оаха я чӀоагӀо я, барт бохабеш болаш дола хӀама цхьаккха тайпа хьадаргдац. Къаман юкъе барт бохабеш долаш дола хьадаь хӀамах цу вайна пайда хургвац, цу вайна беркат хургдац. Тахан из лаьтта Дала дер хургда, цу лаьттан дӀагӀоргдац, иншаллахӀ, Дала аьнна дале, тийша ва со, из лаьтта вайга юха карадоагӀаргдар. Но из лаьтта дӀаделча, тахан вай къаман хургболаш бола барт, укх къаман барт хьабергдар, из лаьтта дӀадала мегаш дар аьнна хет сона. Сай доагӀача даькъа яхац примерно. Но из лаьтта ца луш, иншаллахӀ, Дала аьнна дале, вай къаман барт а болаш хьадоаккхаргда вай из лаьтта. Дала аьнна дале. Цудухьа, тӀаккха из хӀанз из даза цхьа къамаьл деш бола нах, шох къамаьл дараш, тхох къамаьл дараш, цхьацца раз, каждый раз из цар цхьацца къамаьлаш ара мел дуллача хана, заседани еш, фу дича бакъахьа да, дӀахо дагадеанад тхо. Цхьан саго шийна хийтар яхар да, цхьа хӀама да, да, цо оаха тхо арадаьннача хана денз. Тхоай Ӏохайше, дагадале, зӀамига дале, доккха дале, вопрос, дагадале, массане а тха цхьоагӀо вӀашкайоагӀаш хуле, из хӀама хьадаьд, кхыйола мнени яр, цу цхьоагӀо хӀама дукхагӀа бу яхачарна кӀал а яьхад. ХӀана аьлча Даьла пайхамара яхар, дадда вай нийсача наькъа, дадда вай вайна хьаяьннача тӀехьа, массадолча хӀаман из мелочи, вай хетий мелочи яц уж, Даьла пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шоаш халча кхаьчача тӀехьа шоай новкъосташа, шоай вежарашта дагадоалаш. ТӀаккха цудухьа дагадоалаш, оаха хьабаьб из болх, ший мнени кхыча тайпара яле, цу боккхагӀчар, большинство из яхачун дагала а этта, из болх хьабаьб. Барахага ший дош, Бараха, Дала Бараха, аддава хаза къамаьл, цхьа ши дош, аддара аз Бараха дер цо. Бараха ца вулкха дукхаза даьд оаха къамаьл. Бараха ший болх беш, университете преподавать деш Питере, экономическое образование йолаш, кандидат экономических наук волаш, второе образование юридическое йолаш, ший ши скал йоаккхаш, ший напагӀа доаккхаш, ший паргӀата тӀа Питере воаллаш саг ва. Да, цӀагӀара да-нана кӀезига боккха болаш, хала бола, ну, цӀи веш, ца воалаш, цӀи венав из. ТӀаккха цӀи веначул тӀехьагӀа из Питере волча хана, да, оаха беча болха «Опора Ингушетии» яхар цхьаккха хӀираж я, яц, сой, цхьа новкъост, ши новкъост волаш, идея, айх изначально Ӏохайша, оаха шинне вӀашагӀъелла дика хургья аьнна хьаяь организаци я из. Из организаци мишта я, и вай в 92 году хинна йола хатар я, в 44 году вай дай Сибре бахийтача хана, ши датагӀа йола мероприяти сахьхьутаг яц вай, из реабилитировать де вай, най тӀакхоачаш тайпара къаман реабилитировать деш дола бахьанаш леладергда вай, цу наькъа, цу хьакъехьа, цу наькъа болх бергба вай аьнна, болх баьб оаха. Из бац из шин саго хьабеш. Из организаци хьаяьчул тӀехьагӀа дукха нах хьатӀабийха, нах хьагулбаь, раьза боацараш цу юкъера арабоалаш, оаш бийлуш бола, беш бола болх тхона бийлургбац, Ӏаьдалца духьал латташ, Ӏаьдало лелха деш, Ӏаьдало конференци хьаетташ, ца етташ, ОМОН, ЦП, кхыераш дӀахьекхаш, беш хилча тхона бийлургбац яхараш, хӀама ца оалаш, хьаюстарбаьлийтаб уж. Кхыйолча проекташца, кхыйолча оаха беча белхашка дика новкъостий ба уж, хьаькъал долаш ба наха боалаш. ТӀаккха тахан ер общественни болх мишта ба, дог лазаш, ер дийлургда сона, ер ди хьинар да са, ер ди низ ба са, хьаькъал да са аьнна, саго общественни инициатива проявить даь хьадаьр мара аьттув хул цох. НизагӀа хьавоалаваь, ер хьаде яхар общественни болх иштта бац ер. Цхьа кӀал тӀа шу со хий, аз болх бел лелабу, общественни болх лелабу. Цудухьа иштта Барах цӀавеначул тӀехьагӀа из Питере волча хана, цхьацца да, Facebook-аш кхыча поддержка еш, цу Питере ший хьаькъал низ дӀакхоачаш йола, цига чу вай къаман гӀо лоацаш, оагӀув лоацаш гӀо деш хьавена саг вар. Цудухьа хьо халча дика хургвар, первый этапа, саг председатель Бекмурзиев Мухьмад яхаш саг вар цигача. Из цо болх баьчул тӀехьагӀа цо дӀавигар со, хувцалуш болх бергба вай аьлча, иштта хьаоттаваь вар. Вай вечно оттаваь вац, тахан ший ха хьатӀакхаьчача тӀехьагӀа ер хувцаргва, вообще коллегиально решить даь. Цудухьа укхох, укхун хьаькъалца, укхун хьинарца укхох пайда ба къаман. Беркат дергда-кх оаха аьнна, нигат долаш, цох сатувсаш хьатӀаоттаваьв, Даьла къахетамца цунах беркат даьннад, дукха пайда баьннаб. Укхунна, хӀанз тахан хьалхашка вагӀаш, укхун нийя хоза деций, цхьа дика, со вӀаши цхьа дика качество йоах Барахе. А укхун хӀама дӀадиларе, за кӀалдетташ доацаш, из доацаш, хьадаь а этте, хьадеш дий. ТӀаккха хьа ца даьчо хӀама мича хул, ер деш бакъахьа дар яхаш. Из маллагӀа дале а хьаду вай, ер даь а этте, хьаду укхо, Даьла къахетамца дика аьттув бала хьа а хиннад. Цудухьа тахан аз лично, аз да тхоай кхыболча новкъосташца цхьана гӀар яр бахьан долаш. ГӀар яхар кхы ийгӀа дац, тхона а баьча кхийттаб уж. Тахан гӀазкхаша оале разведка, со разведка гӀоргвола саг вар тахан уллув ваьнна, бакъдар аьлча. Укхунна цхьана вужаш, гӀовтташ, дукха зама йоаккхаш, ха яьккха йиций, ну, тухача метте, кхыйолча метте, ала дезаш, дӀаоалаш, иштта къонах волаш сона вена вар хӀанзалца. ТӀаккха тахан, валлахӀи, тахан сай нанас ваь цхьа волча, ворхӀ воша ва тхо, цхьа волча сай нанас ваь воша даь долаш да, тийшал дар долаш ва со, иштта вар. ХӀана аьлча, тахан вар вай ва ца аьлча, вац вай вац ца аьлча, вай оагӀув лаца безачун, поддержка езачун, хоза дош аьнна, гӀо-новкъостал де дезачун, гӀо-новкъостал ца дича, тӀаккха вай бац ши кепиг мах, вай лелачул бац. Кхоана вайна из мо хӀама тӀакхаьчача тӀехьагӀа вай оагӀув лоацаргбац. Тахан вайна гуш да укх Ӏаьдало леладеш бар. ТӀаккха юкъера цаӀ, шоай атта хургья аьнна, по каким принципам цар ховш хац сона. Цхьан тайпара юкъера цаӀ араваьккхе, цхьацца саг вохаве гӀерташ. Вай Матовников волча дӀахьажача хана, Дурай Ахьмад. Сой Анжелай, значит, хьажа Ӏооттаяь табличкаш, Ӏооттаяь латтар тха табличкаш цар встречи. О, арахьа Матовникови, слева, справа шоай табличкаш хьаоттаяь встреча. Матовникова духьал Ахьмади, Барах Ахьмади табличка латтар. Справа от Матовникова Ярин латтар, Ярина духьал Барах латтар. ТӀаккха боккхагӀбараш мел саг латтар, вагӀар справа стороны. БоккхагӀбараш кӀезига магӀа боагӀаш, да, митинге бехк баьккха яр. Кхалсаг магӀа я, маӀсаг ира баьккха яр. ХьатӀа оттараш моттиг хургьяц-кх йоах аз, вай, вайнаха Ӏаьдала доагӀаш тайпара дӀахьу хургда вай, царна а ховргда-кх вайнаха царна лерхӀам мишта бе беза аьнна, из Барахий табличка Ӏоюстара яхкад, тхо даже: «Нет, оставьте», Ярин сказал, чтобы он сидел напротив себя, администрации президента Ӏовийна саг ва из. ТӀаккха цар по каким принципам лаьцав хьа, цхьан тайпара йикъе, дай духьа диан, ца гӀан ден ца, ца Ӏаьдало хьабаь болх ба из. Ӏаьдалга цигара хьабоагӀаш болх ба из, ер вухаве аьнна, вай духьа диан, ер вухаве аьнна, вай духьа диан. ТӀаккха ер йисте ваьлча, примерно, он хӀама ца гур, там сона тӀабоагӀа ба уж, кхычунна тӀабоагӀа ба уж, цар оттараш ца еш, доацар тӀа ца кхоллаш, йоахараш ца дувцаш, укх юкъера саг висавац. Нах, тахан цар царна къувса аьнна дац вай основной йолча цель, кхыйола цель вай, цар спусса а кхувсаш, вай цели тӀара царна ца доахийташ, вай болх хьабергба вай аьнна, иштта дийна долаш, иштта цхьоагӀо йолаш, ца латташ да тхо, ца хьаяьккхад тхо. Цудухьа наха санна шун хаттар дале, шун хаттара жоп лургда аз. Тха оагӀорахьара, вай из комитет, комитет национального единства, вӀашагӀйолча хана муфтият представительца юкъе ва, Малсагим вагӀа, Малсаг, хьо юкъе, хьай юкъе вийча бахьа ва, да, хьай дагадоагӀаш, болх бергба, совет тейпов юкъе хилча а, совет тейпов тха отдельно хургья, оаш виза аьннача хана, тхо лоацаш мегаш доахача хана, тхо шоаш хьадийхе, тхо хьадоагӀаргда, тхо хьадоагӀе, дӀахо вай дагадоагӀаш, вай болх хьабергба, цхьоагӀо йолаш, цхьан болх бергба вай аьнна, иштта дагара ца лелаш. Иштта дагара ца даь, аьнна тхо. Цу юкъе комитета юкъе йоагӀаш совет тейпов аьнна йийцай, вай партнёрски отношенеш йолаш, дӀахо долча хӀаман, принципиально долча хӀаман, зилис дар доацача метте, тхоаш дӀа, цхьаькха дӀа ца кхоачача метте, Малсагица, кхычарца дагадоалаш, из болх хьабеш хьаяьккхад, Дала аьнна дале, хьанаш тӀехьагӀа дӀа доагӀаргда, иншаллахӀ, Дала аьнна дале. Шун дукхагӀа опыт я, белхаш даь опыт я, болхаш даь йийцай, о, на дин даьха, о, нахаца дика-во леладаь опыт я. Цудухьа шоаш ца дага ца даьлча, тхо тӀа дагавала саг дац, тхо шоаш тхо дагадоагӀаргда. Ну, мал совет тейпов, тоалуш латтарг бӀаргагуш да, чӀоагӀлуш латтарг гуш да, иншаллахӀ, Дала аьнна дале, о, беркат да. Тахан цу интернеташ хьалха латташ йола хьал вай бӀаргадайча, тахан дукхагӀа долаш дола къам вай леладеча балха раьза да. Но вай всё равно целаш дукхагӀдараш хила деза, дерригаш хила деза, деррига къам вайна тӀехьа хургдолаш. Уж дӀа юхе виса, бюджет тӀакхаьча йоаккхаш йола куча куьтги вай дӀахо къамо деш тайпара, царна хазам хьакхаьчача дӀа доагӀа таӀазар хургда. Но основной долаш дола къам вай леладеча балха нийса ба. АллахӀа вай нигаташ тоадолда, вай нигаташ тоалой, вай цхьаккха паччахьа, цхьаккха лаьшта дулхур дац. Нагахьа санна со вале, кхывар вале, оза мала вале, нигат Даьла духьа доацаш, укх къаман духьа доацаш, из мохк бахьан долаш доацаш, ший дине лохаш, ший аьттув лохаш лелар Дала къайле ма хилда, Дала цунна йоагӀаш йола кхел йойла. Вай нигаташ Дала тоадолда, вай леладеча хӀаман Дала аьттув боаккхалба. Малсаг, шун хаттараш дале. Хаттараш, шо массанахьа выступить даь, даьнна шо хьалдоагӀа массанахьа общий.